Kɛn ti tiɛn de la lɛl kɛ ti. Da mi tɔɔt ma ji̱n. Kuäär. Kuäär. Ti ŋa̱t bi dee mi cä lɔ bar. La duɔr gɔ̱a̱r. Bɛ ku lat tëë dun mi cä wä bar cieŋ. Ka kuäär ka ɣa̱ lat yɛ ka. Ɛ dee cɛ lat gua̱a̱ lat jɛ i̱ mi tɔt. Ka la ni cä jiɛn. Cä wä gua̱a̱ lat. Duel ta ben jɛ kɛ tol ŋa̱ kɛ ni jɛ duel. Mi no̱o̱ŋ jɛ dee no̱o̱ŋ ni ta bia cɛ duel tol dol tɔr. Ci kuak kɛn jɛ wal cɛ kɛ naŋ. Cɛ kɛ naŋ. Cɛ kuak naŋ. Bɛŋ ni. Bɛŋ ni dhiec jɛ naŋ. Ti bi jɛ kɛ jɛ jɛn kuɛl lɔr naŋ a cunɛ kulɛ rom ti bi jɛ kɛ kɛn bɛŋ ni dhiec jɛ kɛ naŋ. Kucɛ ti dee jiac ni kɛ bɛŋ. Kuäär tɔt. Kuäär nɔmɔ latdu. A ruac dee kuäär. Lat kɔn. Lat kɔn a lat kä kat ca lat kɔn a lat rɛc kɛ wut kɛ. La go̱r kɛ mi ba liŋ kära. Kuak kual kɛ du. Kɔn kuak. Ɛn ci kual. Ya ca kual ca kual. Cɛ jɔɔc ci kual. Tɛ ci kual mi lan ti dit. Mi ba lat mi tɔt. Kuan kuak ni jɛn. O bi cuɔl kuak. Kuak a cuɔl kɛ kɛ lo dee wun cuɔl kɛ kuak. Tɛ ci lo kɛ kar ca lɛ. Wun ni wun ba cuɔl kuak kɛ mi ka tin mi na naŋ guadiɛn. Cɛ kɛ kual kɛ cikɛ rial. Cikɛ rial. La lar ci mɔram ba kɛ ba gɔr piny kɛ ta bi jɛ kuak. Lar lar. Wi̱c guɔ thil a ci mar thin nuɔl. Mɛ ba wi̱c. Ba la. Te dhɔr ma len cäŋ nɛ. Te li ci mɔr. Dhɔr ma len ji̱n wula yit ci man kun jay. Den guɔ de. Ɛ mac bin nyam. Kuäär ni ma. Alo ji̱ ka ŋuka. Mac. Lɔy di kɔc bɛ kɛ cul kɛn diaal bɛ kɛ cul. Kɔku kɔku cakɔ bi pieth ji̱ lɛ kɛn ma. La ran mi kɛ ji̱n mi cul lɔk kum. Mɛ ben wi̱c guɔ ni te dhɔr ma len cäŋ. Okay. Mɛ ci kɛn ŋa̱c yɛn cuɛr. La luekä cɛn anɔ. Ko te ti ŋuan ji̱ kä thin. Ma ci kɛn cu tuk cieŋ mɛ ta̱a̱ ɣä tɛ̈. Cu ruac alɔ cut wi̱c piny. Thin gui̱ wan. Luk ciɛ raan dit ci nɛ däk. Ca lɔt ca gar mɛ tɛ ca understand. Mɛ lɔt ca understand. Lɔt diɛ ɛ cuɛr. But ti jiɛn dhɔrin. Tëë kuak. Tëë kuak cu ŋän a jɛn. So ber ber ku kuak ku col. Ku kuak ku col. Ŋal pɛth ŋal pɛth. Yɛn bä ku col. Yɛn dɛ col kɛ dɛ. Ruac dɛ ko jɛn cia liŋ ɣä tɛ. An nɔn kual gal a thuɔk nɔ kä thil ci math bia thin jɛn. Ala tɛ mi yɛn bä ku col. Bia luny. Ɔ ba iluny tëëkɛ dit wä kä bɛ̈ŋ dit kɔn nu. Bä jiɛn bä rɔ wä göör duëël bä töl mi cä rɔ ji̱ kuak bä kɛ kuak bä kɛ ben cuɔt piny kuak wut ni ŋän. Wini bi töl. Wi̱i̱ kual ɛ nyɔk. Ɛŋa kula wä duëël töl i̱ ŋuan wä kɛ ciɛ lar bä kɛ cuɔl dee. Ɔ kä mi kuay mi kuay lo kɛp ko mi wi̱i̱ duëël dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ töl mi kuay lo kɛp. Ɛ nɛy din ci duëël nɛn ci töl ɛ nɔ. A ŋuan wä duëël töl duëël dɔ̱ŋ bä nyɔk. Kä bä kul guut di. Ma jɛ dan te dai. Anyway. Ma. Wä ji̱ di ta du. Rɔ dɛ bɛ wä jiɛk. Karmɛ. Dor wä jiɛk da bu dor wä jiɛk. Karmɛ cɛ la. Ran ka le ci ma na ban ti jɛ gua dor ma le ne wun ta na nan ta. Ca tuk lo jɛn ca tuk. Ca tuk ta le ci ma ku jɛ. Cieŋ gua dɔŋ la la. Mɛ ne bi dor ko ngi ka wal kuike. Dor ko ngi ka wal kuike. Ko dɔŋ da wä tul bor. Anda wä tul. Jɛn wä. Jɛn jiɛk na. Ca kuäär mɛ duɔkä. Ni mɔ ni bi guic mi wä ram mi jɔc thil ci ma ni bi par rar. Gaat ti ni ti ma lan dia wa cɛr kui̱diɛn. Ɛn a dia guic kɛ gaat bi gɔr. But ti dit lät kɛn guic bɛŋ ti ŋuan jɛ pul kuan. Bɛŋ ni dhiec ga. Bɛŋ ni ci de. Ci ŋu pa. La wi̱c dhiec kɛ rɔ̱ kɛn. Ni ci kuära. Ɛ gua̱a̱ ala garä mɛnɛ. Mu a wä kual nyɔk. Thilɛ ba wä kɛp ni kuak dee cɛ kɛ bi pi̱th. Ɛ tɛk ko̱o̱p pɛlɛ ka ti thi̱n a pal kɛ kɛ. Ɛ ci ji̱n gua̱n kɔŋni. Ɛ bi lɔcdɛ bi pal piny. Dhol ba pɛlɛ ko̱o̱run mu a wä kual nyɔk ɛ. Ti kuak di cikɛn mi piɛk. Kä din päl kä lɔŋ. Kä jɛn ɣöö gal ma kuäär guiɛ ciɛ dee päl. Cäŋ bo̱o̱ mi bi kuni. Ci ben nhiam kumɛ tɛ kä go̱o̱nɛ ci nɛ i̱ bi nyɔk nɛn bi guak kɛ ki̱i̱k dɔ. Mi bi lat ɣöö ci bi nyɔk kɔn. Ɛn ji̱n lɔcdu käm ni kut. Bi nyɔk kɔn ɣöö ci bi kuni nyɔk ben guak tɛ guut mɛni. Mi thɛl nɛy tɛ ci i̱ dee päl kä. Kä nyɔk kumɛ la ti diaal la ka diaal la kä. Mɛ bɛ jiɛn ci wä bɛ i̱ pɛlɛ kä baŋ bɛ tɛm tɔt lɔn kumɛ lɔ kam ni. Ki ko bi lɔcdɛ kulɛ kɔc ko ca kuak kual. Ruac mi guam la dɔn. Wër mi ni ka ni. But riɛ dɛ ni kuɛl can dɛ luɔŋ pɛl. Ko jɔjɛ to jɛn jɛn mi dɛ. Ma duel mi wi nyɔ to. Kap ji kap ji. A kurɛ nyɔ mi jam dɔŋ dɛ.